Jun txolanil ti' xin, cha' skawil hek'ul yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al. Hoq jilon k'apaxoq junxa maqanil komitx'q'ab' yib'antoq axka wal jun kokuyoj chi yiq pojom b'ihej yin ti'ej Q'anjob'al. Aton k'apaxoq juntzan chi iqon clasificadores en idioma Q'anjob'al. Yin b'ab'elal jojtaqej ma chi je' k'apax jiloni axka juntzan lanan k'apax kotx'oxon konan koxol ti' la, axka smaq kixtaqil pojom b'ihej tol kab' maqan k'apax yaq'oni, ta chi je' jiloni axka jun yin b'ab'elal aton jun pojom b'ihej yin tzettaq yetal, aton juntzan chi iqon clasificadores nominales. Axa juntzanxa ma junxa maqan aton jun pojom b'ihej yin b'is, aton k'apax heb' chi jala' clasificadores numéricos. Yin b'ab'elal xin axka juntzan pojom b'ihej ti' la aton chi aloni ma aton chi pojon kojoq masanil maq kixtaqil b'ihej, ta chi jil k'apaxoq axka b'ay juntzan echelej chi ajol ti' la, chi je' jiloni tzet maq kixtaqil axka jun lanan kotx'oxon ti' la, tom winaq, tom ix, tom icham, tom ixnam, k'apaxoq tom te'ej, tom ak'un, ma ixim, ma no' no', atak'ala' tzet pojanil b'ay ayokoq juntzan b'ihej chi jochej chi jaq' b'inaj tu' la. Yin jun b'ab'el maqan xin aton juntzan pojom b'ihej yin tzettaq yetal, clasificadores nominales. Axka juntzan clasificadores nominales ti' ma juntzan pojom b'ihej yin tzettaq yetal ti' la, aton juntzan tz'ib' yayji k'apaxoq yin jun yechelej lanan kotx'oxon ti' la. Yin b'ab'elal aton b'ay chi jala' no'. No' aton chi aloni ma aton chi pojoni jun b'ulan masanil no' no' ay yul yib'an q'inal. K'apaxoq chi je' jalon an. An aton k'apaxoq b'ay chi maqay oktoq masanil an ak'un. Te' aton chi aloni yib'an masanil te' te'ej ay k'apax yul yib'an q'inal. Axka ixim, ixim k'apax ti' aton chi aloni masanil ixim ixim ma masanil sat junoq ixim chi je' k'apax koq'anon yin koq'inal. Ch'en chi aloni yib'antoq masanil ch'en ch'enej. Tz'am, junnej b'ay chi je' koq'anon jun tz'am ti' aton yet chi jalon tz'am atz'am. K'apaxoq axka jun q'aq', junnej k'apax b'ay chi je' koq'anoni axka yin q'aq' q'aq'ej. K'apax junxa chi je' jilon ti' la, jun a'. Jun a' ti' la aton jun ti' chi koq'ana' yet chi jaloni masanil smaq kixtaqil a' a'ej. K'apax junxa tx'otx'. Tx'otx' aton jun ti' chi je' koq'anon k'apaxoq yin juntzan mitx'q'ab'ej tol watx'neb'il k'apax yuj tx'otx'. Tx'an, k'apaxoq tx'an aton chi je' koq'anoni yin masanil juntzanoq tzet yetal chi je' koq'anon yet chi kopixon k'apax junoq kotzet yetal. Junxa maqan aton b'ay chi koq'an ix, b'ay chi koq'an naq, b'ay chi koq'an cham, b'ay chi koq'an xal, k'apax b'ay chi koq'an xala. Aton juntzan ti' chi aloni b'ul kixtaqil anima b'ay chi je' koq'anjab'i ma b'aytal chi je' jek'jab' k'apaxoq. K'apax jayeb' stx'oxb'anil chi je' jaloni: no' ak'atx, an kaq, te' tz'unub', ixim t'enux, naq unin, cham Palas, a' a'ej. K'apaxoq chi je' jiloni axka k'apax b'ay juntzanxa yechelej lanan kotx'oxon ti' la, chi je' jiloni b'aytal k'apaxoq ay oktoq juntzan pojom b'ihej ti' la xol junoq tz'ib'. Axka wal jun tx'oxb'anil chi je' k'apax kotx'oxon konan koxol yet jun txolanil ti' la, ayton jun yalixh ab'ix xhi kay ti' la. Ayab' junel, lekan ok jun no' sanik yetoq jun no' tzolol. Axa max ek'toq jun no' tzimin, ijan max toj tek'an no' yib'an no' sanik tu'. Axa no' tzolol aymanil max ek'aj jupnaj no' yib'an sjolom no' tzimin tu'. Axa max yalon no' sanik tu' b'ay no' tzolol: Tuqil stxikin jun no' tu', kaw wal max hin xiw yuj, xhi no' axka ti' la. Chi je' jilon k'apaxoq axka juntzan b'onb'il yetoq yax jut'inaq ti' la, aton juntzan pojom b'ihej yet no' no' tu'. Ay k'apax ayoq juntzan yechelej ti' la chi je' jiloni yet axka tu'. Jal k'apaxoq chi yun kan yin konab'al. Axa junxa maqan aton jun pojom b'ihej yin b'is, clasificadores numéricos. Aton juntzan pojom b'ihej yin b'is ti' oxeb' maqan yaq'oni. Yin jun b'ab'el maqan aton pojom b'ihej yin b'is yet anima, aton b'ay chi q'anlay jun wan, axka jun tx'oxb'anil ti' la, oxwan, tres personas. Junxa maqan pojom b'ihej yin b'is yet no', aton b'ay chi q'anlay k'on, axka jun chi je' k'apax kotx'oxon ti' la, oxk'on, tres animales. K'apax junxa pojom b'ihej yin b'is yet komon tzet yetal, aton b'ay chi koq'an eb', axka k'apax junxa stx'oxb'anil ti' la, oxeb', tres. Yin junxa pojan ma yin junxa maqan juntzan pojom b'ihej. Axa yet jun txolanil ti' xin, hoq kob'isa' jayk'on no' no' ayay kay ti' la, atak'ala' yin junoq koxaq un ma b'ay chi je' k'apax kotz'ib'eni ma yul konab'al k'apaxoq jayk'on no' lanan jiloni. Junxa kay ti' la, hoq kob'is k'apaxoq, xhi b'ay tu', b'isa' jaywan anima chi hela', kob'isa' jaywan heb' naq winaq lekan elteq kay ti' la, yet axka tu' hoq jaloni ma hoq kotz'ib'eni jaywan heb' naq. Junxa k'apaxoq, b'isa' jayeb' echelej chi hela' kax chi hatz'ib'eni, xhi kay ti' la, kax chi kotz'ib'eni ma chi jaloni jayeb' heb'. Ta maj wal nachaj el juj xin, tixton spaqtzeb'al ti' la. Yet xin, ayoqab' jab'oq max kan yin konab'al, yuj wal Dios ayoneq.